Horas ma di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, martangiang ma hita. Tuhan Debata na marhabangsa di banua ginjang, jonok do Ho Tuhan di angka na manjou goarMu. Mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho, di sude asi dohot holong ni rohaM di pandonganionMu di tongatonga ni ngolunami sahat tu partingkian on. Nuaeng Tuhan, apala di tingki on naeng tangihononnami ma deba sian hataMi, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Jala sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami. Holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di buku Hosea bindu 5 ayat 15 sahat tu bindu 6 ayat 6. Songon on ma didok disi: Laho ma Ahu mulak tu ingananku, paima diundukkon nasida dosanasida i, jala dilului nasida bohingku. Di bagasan hagogoton nasida i pasogotonna ma mangalului Ahu sian nasa rohana. Beta hita asa mulak hita tu Jahowa. Ai nunga Ibana mangaribahi, laos Ibana pamalum hita. Nunga Ibana mambugangi, laos Ibana manawari hita. Sai pangoluonna do hita dung salpu dua ari, tole patoluarihon paheheonna hita, asa mangolu hita maradophon Ibana. Sai mananda ma hita, sai ringgas ma hita mangeahi parbinotoan di Jahowa. Tudoshon buha siang ari do sintong ni habibinsarna, jala sai na ro do Ibana songon udan tu hita, songon udan nene na mamornohi tano i. Tung aha ma bahenonku tu ho, ale Epraim? Tung aha ma bahenonku tu ho, ale Juda? Ai tudoshon ombun manogot do hadaulatonmuna, jala tudoshon nambur manogot na tibu manaek. Dibahen i hubarbar nasida marhitehite angka panurirang. Hubunu nasida marhitehite hata angka na sian pamanganku, gabe binsar angka uhumhu songon panondang. Ai lomoan do rohangku mida asi ni roha, asa mida pelean, jala lomoan mida parbinotoan di Debata, asa mida pelean situtungon. Olat ni i do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on: Hamubaon situtu do na pinangido ni Jahowa sian ngolunta ganup. Angka dongan saporseaon, sahalak panurirang ulaonna mamaritahon hata ni Debata do, asa unang angka bangsona i mangula ulaon na maralo tu lomo ni roha ni Debata. Panurirang Hosea na sinuru ni Jahowa laho mamaritahon hata ni Debata, rade do ibana mamelehon dirina. Haradeon ni panurirang Hosea mangoloi hata ni Debata, boi do talapati songon sada pambahenan na mansai balga. Sian ulaon na binahenna naeng pataridaon ni Jahowa hajongjonganna, songon sada Jahowa na hot mangkaholongi bangsona. Jala dipangke Debata do parngoluon ni panurirang i gabe dalan laho patuduhon lomo ni rohana. Angka dongan saporseaon, turpukta on pabotohon tu hita sosososo mandokhon paubahon roha, jala hamubaon situtu do na pinangido ni Jahowa sian ngolunta ganup. Di ayat 15 i, mandao Tuhan sian bangso Israel, asa dipangkilalahon nasida tung na mansai ringkot do Tuhan i di ngolu ni bangso i. Ai nunga tung hansit roha ni Tuhan i dibahen nasida. Hape Tuhan tung mansai holong do tu bangso i. Alai nasida manundalhon Jahowa, laho mangalului debata na asing, mangolu nasida di bagasan pardebataon na leban. Ngolu nasida gok hajahaton. Ala ni Debata tung na so jadi manangihon tangiang ni nasida, ianggo so jolo disolsoli nasida dosana, jala molo ndang dilului nasida bohi ni Debata. Ala ni do umbahen didok Debata, laho ma Ahu mulak tu ingananku. Paima diundukkon nasida dosa nasida i, jala dilului nasida bohingku, di bagasan hagogotan nasida i, pasogotonna ma mangalului Ahu sian nasa rohana. Hirim roha ni Jahowa dohonon ni bangso i songon na di ayat 1 sahat tu ayat 3 i, i ma mulak nasida tu Jahowa, di bagasan hamubaon na sintong, parulaon na tama jala panandaon na tangkas tu Jahowa. Mangkirim nian asa dipalua Debata nasida sian hamagoan di bagasan partingkian na jompok. Molo tabereng di ayat 2 i, uhuman na masa tu bangso Israel jambar ni dosa do i. Tudos tu sada hamatean, alai na nidokna dison ndang hamatean ni pardagingon. Parsaoran nasida dohot Debata do naung dao, ndang mabiar be nasida tu Debata. Jala hamatean ni nasida hona tu panaiton ni diri ni Debata sian adopan ni bangsona i, manang ala ni bohi ni Jahowa naung buni sian bangsona. Alai pangidoan naeng marbalik tu Debata parsatongkinan do di bangso i molo tabereng di ayat 4 i. Sungkunsungkun Debata, aha ma bahenon ni Jahowa tu Epraim dohot tu Juda, asa tung di bagasan hasintongan nasida marbalik tu parsaoran dohot Jahowa. Ai ndang di bagasan parsitutuon hadaulaton nasida. Roha nasida naeng marbalik tu Debata parsatongkinan do, so adong labana. Dibahen i dibarbar Jahowa nasida marhitehite angka panurirang, dibunu nasida marhitehite hata angka na sian pamanganna, gabe binsar angka uhumna songon panondang. I ma na laho padengganhon muse parange ni bangso i di adopanna, asa tung tangkas diboto nasida, paboa Jahowa parholong i parrimas do tu angka na so mangoloi Ibana. Dijua Jahowa do parsombaon nasida na holan parulaon sambing, na so marpangkorhon tu hamubaon. Tangkas do didok Jahowa tu bangso i dohot tu hita sude di ayat 6 i. Ai lomoan do rohangku mida asi ni roha, asa mida pelean, jala lomoan mida parbinotoan di Debata, asa mida pelean situtungon. Angka dongan saporseaon, marhite turpuk on, tangkas do dipabotohon tu hita lomo ni roha ni Tuhan i. Molo di bagasan ulaon na jahat manang na maralo tu lomo ni roha ni Jahowa do parangenta nuaeng, ro ma hita mangundukhon i tu Jahowa di bagasan parsitutuon. Andorang so songgop tu hita rimas ni Jahowa, jala tangkas ma taboto, ndang haringgason na ro marminggu i, partangiangan dohot di angka punguan na marragam i halomoan di Jahowa. Jala ndang pelean siganup minggu, siganup bulan, siganup taon, dohot hamauliateon halomoan di Jahowa. Alai lomoan do roha ni Jahowa mida asi ni roha. I ma asi ni roha tu Jahowa sarombang ma i tu angka dongan jolma na ingkon ulahononta. Jala lomoan do roha ni Jahowa tu angka ruasna na mida parbinotoan di Debata. Mangaradoti panandaon di Debata, asa unang ganggu be rohanta tu Ibana molo sai tahasiholi mangaradoti hatana. Ai marhite i ma hita lam tangkas marbinoto dompak Ibana. Taingot ma angka dongan saporseaon, ndang haulion ni panombaonta i dohot di angka peleanta i na rumingkot di Debata. Alai dao umbalga sian i ingkon mardongan hamubaon ni roha. Di bagasan parsitutuon do na pinangido ni Jahowa. I ma na niigil ni Jahowa sian hita ganup marsadasada. Antong tapaholang ma dirinta sian nasa hajahaton. Asa hombar hita tu lomo ni roha ni Tuhan i. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Debata na marsangap jala na marmulia, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho. Di sude angka pandonganionMu di tongatonga ni ngolunami. Jala hataM naung saor tu tongatonga ni ngolunami. Asi ma rohaM ale Tuhan Debata. Marurat ma i jala marparbue di tongatonga ni ngolunami. Jala asi rohaM pargogoi hami Tuhan mangulahon na hombar tu hataMi. Di bagasan TondiMi ma hami tongtong mangula haulaonnami. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus AnakMu na sasada i, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.